Covid. Yo, jadi ho'o ker sai dite one pa'ang dami mandi anak. Ite ta pemerintah keta mai la'at kami anak. Jadi anu dami ga, rewang dami tuan lawang ita koen pa. Ai ho'o ma ite mai la'at kami anak one beo. Toe ala don dami. Ami te lolong wero ko inung wae bajak. Porong dami hitu ga porong koling ke toni situ. Neka mangas lolong wero ko inung wae bajak. Ai kut kapu lami tet mori mese ba. Lebat benda lami. Kut kapu wa'u te naka raja. Ho't tuak dami. Itu. Oh, terima kasih ma, ai anu rami ga mai la'at te. La'at nanti ba. Ko mai kami kun mai la'at te one beo. Te mu'u kanang gitu kin lami tuak. Ba ai liga gi. Ho'o kin lami tuak agu manuk. Mori, ai go tite ya masuk baru lonton one rose, one lutur ho'o le. Ai ya nu mai dite te apa tanah kami. Ho'o kapu kalami te sang te baru. Porong dise ya ema tan pang be neka bentang kata mai dite. Porong molor laing mai dite, molor ne kole. Te mu'u kanang kepok. Mori, ai ite ga mai la'at ami anak. One poro ki denge ko umpama. Jadi lako dite mungkin na wae ngalor masa salang te manga di'at. Le neka koe menes ne beki. Porong wake tata molor ne apa la'at gerja dami aman diana. Toe mu'u kanang lami kepok tuak damit umat. Misal poro ki denge. Gitu. Yo, tabe leso, Ma Ian. Yo. Neho tendeng tuka mese kaku ite, neho joeng tuka koe, le pucum bi ranga nisang keta nai. Ai one leso ho'o, aku anak dite nganceng cumang ite. Bo kali nggo one leso ho'o manga acara kami, la'at natas libak, kinta lambu mbaru, lejong beo. Laninga bae go pecing lah ga lorong kreba tae da sekae one golo lonto beo lenggos o. Lenggos ya, Ma? Ya, lenggos. Wah, ite ata mipis wiwir lema pelas, mu'u luju, lema emas. Ata ya do bokong te tombo, ceweng keta go'et. Ai ya daku ho'o ma sa anak dite ata kaeng one tana Manggarai ho'o ata ya momang tu'ung bahasa Manggarai ho'o. Yo. Jadi ya boto hemong gumamur itu, Ma. Dise teke va kut vavana tada dite ngasang malangga kut va na vava vavana. Iya. Ku sale sale taes gi ava bojong lau lau katu sangger le le. Jadi ya itu betuan bo Ma Ian lonto torok lo cenekia gua cuma ya Ma Ian nak isu. Ca laring cain na tegi dami Ma Ian ga, calangan ceng koe tombo lia pati koe ici nai dite pengasang ilmu keterampilan dite terkait te go'et bahasa Manggarai, adat Manggarai ho'o. Du cekeng ami tiba meka tuang. Misalnya ma tuang ema pemerintah atau mai nanang la'at natas labar dite, mai lejong beo, laong mbaru dite, lejong ce beo. Co'o urutan acaran ke, Ma? Aku coba kira mungkin nganceng tombo gitu. Contoh tombo bebas lagi tombo. Silakan, Ma, ya. Jadi ya terima kasih. Misal keta sai ya tuang bupati umpama. Ya, ya, ya. Jadi ya kami te ga tuak agu manuk. Oh, hitu apa? Itu bendan, itu bendan. Tuak, tuak robo agu manuk lalong bakok. Tapi misal hi bupati harus lalong sepang, ai pemerintah. Oh, gitu beda sih. Itu lalong bakok eme sai ya uskup. Oh, gitu nah. Tapi eme ko tiba bupati harus lalong sepang. Ko ma pemerintah. Karena rang, ya, rang. Rang. Lalong sepang. Ya, lalong sepang. Kempeng lapak kole apa? Tuak bo, tuak robo. Co'o tuak kok teman nani ya, nganceng ala bir ket ke? Toe, harus robo. Harus nani robo, harus robo gitu. Tuak robo itu danong. Co'o atas itu tiba, ata pisa ata tiban? Mau nggak. Mau tiba ya, misalnya contoh pertama dong untuk tuang de ma pemerintah, ata pisa ata tiba atau pokok kan ya sau tuak pete dan sehingga lalong sepang ke saudara sau lami gitu lah, ata tuak apa Manga sa ata ya manga sa itu pendamping, pendamping, manga sa ata pisan, buat ada lima ko enam lainnya. Itu ata ya baris regu, regu. Wah, bo musi mai ga ite me suru sili pa'ang ga regu ronda gitu ga. Nia hitu ga, one pa'ang. Itu. Pa'ang gitu. Misalnya tempat sili'o itu pande bok sili'o itu. Pakai regu ronda mai go sili mai ga sampai masuk masuk baru. Sili itu revang itu ga? Sili itu revang pertama. Ini tuak. Se tong ga itu kut tapa ga tuak kepat pete caca kope kut lontot ngasang lose. Ngasang situ sili bo one pa'ang itu ke curu. Curu. Curu agu naka, eh? Curu agu naka pet. Co'o kira-kira apa nih, Ma? Yo. Maksudnya cara, agu, yo, cara valen nih. Yo, ai anggo gitu. Yo, jadi ho'o ker sai dite one pa'ang dami mandi anak. Ite ta pemerintah keta mai la'at kami anak. Jadi ya, nu dami, ya, rewang dami. Tuan lawang ita koen pa. Ai ho'o ma ite mai la'at kami anak one beo. Toe ala don dami. Ami te lolong wero ko inung wae bajak. Porong dami hitu ka porong koling ke toni hitu. Neka mangas lolong wero ko inung wae bajak. Ai kut kapu lami tet mori mese ban. Lebat benda lami. Kut kapu wa'u te naka raja. Ho't tuak dami. Itu curu le apa? Sili. Curu le apa? Bali ga. Jadi, co kira-kira le? Tiba liha ite ga, menggo, tuang ata bae ga atau, oh, terima kasih ma, ai ho'o rami ga mai laat te, laat ite, ko mai kami kudu mai laat ite one beo. Temo kanang gitu kin lami tuak. Apa, ai liha ga. Ko kin lami tuak agu manuk. Oh, gitu. Kayak manuk kole itu langsung tei. Oh, lah, tiba cau diha. Oh, iya, cau diha. Iya, langsung cau kole. Tei, tiba liha. Liha, gue mangko pendamping diha langsung tiba kole tuak. Tadi. Tadi nggak kole ja nak kabar. Tadi apa tuak. Oh, itu balik apa? Balik ada kole situ kan? Iya, agu manuk. Tuak agu manuk. Iya, oh, gitu. Manuk. Itu mah perlu kewajiban hitu nggo kole diha. Gua cekoen kempeng. Eh, manga liha, ya, kempeng. Manga liha kempeng deh, memang. Le pang. Le pang. Oh, gitu. Iya. Terus gimana? Polisi itu lain bukan ya? Polisi itu. Wah, oke. Itu mah regu ronda, itu masih, itu masuk baru. Tadi ya, itu, niten kole. Mori, ayo tite ya, masuk baru lonton, one rose, one lutur ko, boleh. Ai ya, nu mai dite. Te apa tana, kapu ko lami te, ite ne baru. Porong dise ema ta'n pang be, neka bentang kata mai dite. Porong molor laing mai dite, molor ne kole. Temo kanang kepok. Apa manuk bu? Iya. Manuk ke, gitu, sepang kole? Manuk sepang kole gitu. Berarti manuk ini, manuk dion kin bu pian. Sili ga itu manuk ke dion. Dion, berarti, iya, sua kat. Nah, manuk. Saya anggap itu, gelang bakolen manuk gitu. Oh, gelang bakole. Oh, gitu. Oh, iya, gitu, nah. Kalau kat tiba kole te hio ne gia maeng ga, gelang bakole. Oh, gitu, gitu nih. Oh. Tapi mengko itu ga persiapan ka, mengko, oh, ga lebih, oh, mengko ga langsung na one oto liha manuk gitu ka. Masih aku teti kole ya. Teti kole manuk dia teti ka. Sepang kin. Iya, sepang kin. Itu ame pemerintah. Itu ame bupati. Ame uskup kali ga ya lalong bakok. Cokra, calama dion kole ame uskup ga, ko pastor tuh. Eh, model lah. Dion lah, cok kira-kira itu. Model no gua. Le pang, curu le pang. Itu umpama le gereja gitu, le bok. Oh, sebelum masuk ke apa? Dalam gereja. Masuk gereja, ya. Boleh ga. Mori, ai ite ga mai laat ami anak one paroki Denge ko umpama. Iya. Jadi lako dite, mungkin na wae ngalor masa salang te manga diat. Le, neka kue menes ne beki. Rona, wa kita ta molor ne apa, laat gereja dami ya, mendian. Toe muka na lami, kepok, tuak dami umat, misal, paroki Denge. Gitu. Manuk bakok yo. Iya, lalong bakok gitu. Gitu kole. Cai one mbaru kole ga? Cai one mbaru kole. Tuak kole aku lang, itu one serba guna ga. Gitu. Langsung itu ga, manuk itu ga. Ya tuak ga kudu caca kope, lonto ngasang lose. Coba itu reweng utama, coba itu. Ya, itu kita gitu, oh, ne apa gitu. Tuak dami, kudu sasa ngasang kope, lonto lose. Berarti hitu kanang buah apa? Namanya? Gitu kanang reweng. Luar biasa. Terima kasih. Iya, iya. Mungkin